Nama kèra calanana butut, tapè tanang kotol. Tambâ, iyâ. Mukanya liar, yâ. Mara menta dhibi', dhiyâ punya banget lebat sama. Nang ada cewek bâbinè' ka dhibi'. Merayu. Iya, bisa, wek, nah. Bisa. Januar. Merayu puisi apa? Oh, lagu-lagu yang baru sekarang. Saya viral, viral. Coba, coba. Pangarana nompa'a Honda. Èstarter ta' gelem odi'. Pangarana ngatèra Atika. Karè èyatèr tako' bâdâ andi'. Ya, iya. Gantian. Bisa, bisa. Kok nggak bisa? Uus ini viral TikTok. Pangarana nompa'a Atika. Wah, ma' Atika, Us. Honda. Pangarana nompa'a Honda. Terros lèbât è jalan tol. Nah, sip. Pangarana noro'a Atika. Sè arayu tanang akotol. Lagi mama tiga. Kok gua nah? Jârèya, Mbak, jeneng apa? Jhâ' tol. Iya, maksud tong kok malah gaya deh betul. Iyâ. Pas dulu akotol. Coba, anu, apa? Ajhâlâna ka Petong. Oh. Pangarana nompa'a Honda. Ajhâlâna èntar ka Petong. Asik. Pangarana noro'a Atika. Asik. Sè arayu tanang abhuttong. Padâ jadi apa? Nah. Mbak, nah. Jadi, kalau lihat tong padâ. Ngarang apa jelas, Mbak, nah? Yâ, biasa nyaman, yâ. Oh. Langsung semma', yâ, la pènter. Coba, coba. Hai. Hai, hai. Apa, ma' hai-haian? Ganas, ganas. Biasa. Apa? Mon cè' dâ'-kadâ', aduh, ta' kenal, Lè'. Iya, dia ada kenal. Kok bagus mobilnya? Heh. Jangan, ah. Gandak ramè. Ta' dhibi'ân. Iyâ. Arèya cewek tren masa kini. Mobilnya baru. Iyâ. Calana ando' bâddhâ, enggak terpal kapanasan. Lo ta' gaul, iyâ. Kan. Kayak kacarang. Nama kèra calanana butut, tapè tanang kotol. Tambâ, iyâ. Mukanya liar dhiyâ. Mbak, nah. Wah, mara menta dhibi', dhiyâ kerja banget lebat sama. Yang ada cewek bâbinè' ka dhibi'. Boleh juga. Kan jelas perlu teman dong. Bo. Padâ rumah awak. Ih, nantang. Padâ rumah awak. Tunjukkan bahwa Uus adalah penakluk wanita. Wah. Lagu-lagu. Lagu-lagu. Lagunna si Oma. Rhoma Irama. Rhoma Irama gitar bhuttong sè terkenal. Oh iyâ, mon melodina. Iyâ, mon. Iyâ, bhuttong kèya, tapè kan bânnè melodi, yâ. Iyâ, iyâ. Padâ bhuttong, ngghi. Iyâ. Bânnè melodi. Coba. Arowa sè viral, yâ. Terkenal, wah. Sungguh takkan kubiarkan orang lain menjamahmu. Kan kupertaruhkan jiwa ragaku. Apana sè pertaruhna, sè jhâ' tanangnga bhuttong? Kan jiwa raga yang mau dipertaruhkan demi kamu, eh. Ini tanangnga. Yâ, polè. Mbak. Iyâ, padâ. Tanangnga. Iyâ, polè. Mbak, nah mon anu, arayu jhâ' ngangghuy nga' jârèya. Kemma? Terkenal di Indosiar, viral. Apa? Wah, nyanyian nih, wah. Bila waktu lah berputar. Oh, jârèya misteri ilahi, wana. Sè budi matè-matè, wan, jârèya. Bahkan roh azab orèng kotol. Bah. Ini apa nyangkut, ya? Arayu, ma' kapatèyan-kapatèyan, bân. Ada lah, Dek. Umpama, anu, orang mana, gorengan. Tolong nyetir, ya. Bilâ nyetir. Bârâmma? Enggak, engko' ni lakè lah. Yâ. Kedua emak, ada orèng. Yo. Engko' lagi nantè' nang lakè. Aduh, sè gellâ' nyetir dhibi'. Bârâmma nyetir lagi, Pur? Ah, ini kah? Hah? Ngotek tanangnga. Kira ngabil sama pilu gak bisa. Mungkin mabilu' kan aengkal nga' nè. Mon nèka, sakta ira abulet tanang. Ada benar-benar saling cek, ya. Ya, memang? Yang oke. Abâli'-abâli' nga' bârâ'. Lakè, mamaksa. Iyâ. No, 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 no. Ta' lala bhudhu, ta' lala bhudhu. Ayo, Bo, kapatèyan dimma è Pak Nur, yâ? Hei. Ngokorân, nong. Bawa ma' ngokor kok, yâ. Bawa ngokor aja, di sini mati siapa? Bodoh ini. Ngokor. Aduh, iya. Kan ta' lala bhudhu, yâ, no? Enggak, enggak ada. Dâri bang lakè dâteng la. Yâ? Motor sama apaan? Malah kan di buru. Anu. Nèko ban, nèko kering ya, ini. Tidak namanya, Mas. Anu, tadi pas. Nèka, model sè terbaru palèng ghi. Oke, Pak. Soalnya bodina mobil ini ma' mapan. Enggak, enggak. Enggak ki buru arayu, arayu, riang ki buru, buru, riang. Anu la iyâ, anu la iyâ. Arèya palèng kaki-kaki kuat kabbhi. Wah, jelas sorat-sorat lengkap, Bos. Lengkap iyâ, anu. Kajun, budak pandok tan mau lancang. Waduh, Mak, enggak ada enak, dia dapat apa, ca'na engko'? Yâ, Mas. Arayu, Ibu. Ah, kan? Iyâ, iyâ. Ayo, iyâ. Oh, gimana? Yâ, mara, ta' cè' ngako, mara. Anu, benda. Beri. Pampak. Denger ya, kok, dia? Nah, apa dia, apa dia? Carok, èkotem, èkotem. Bayi mecet ka dhiyâ. Bayi kan ta' hebat, yâ. Enten nga' nèka, ghellâ'. Nah, salah paham. Ngabâsaghi mobil. Nah. Ah, ngabâsaghi, Uus nèka ngabâsaghi bodina mobil, ma' mapan. Sè jelas bodina mobil laèn. Nah, tengko. Tengko. Iyâ, anu, kaki-kaki lengkap jadi. Iyâ, terrabini engko' yâ, ca'na sè kotol, yâ, yâ, sè kotol. Tenang, atur, bâna, iyâ, yâ. Kan ghellâ' bâ'na ngoca' terrabini engko', ca'na. Ghellâ' bâ'na, ma' menta nomer WA. Yâ, ayo, ayo, Mas Ahmad, ayo, yuk. Ini ngomong maksud dâri yâ. Ma' bâdâ krèditna menta WA. No, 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 no.